Joto no lamchak sa ang aini YouTube channel dei khe. Tini nang buskang wo khupokta tuibimo khe Ompi RD block ni bsing yo tini yo songrongma mthoh rao, Bru songrongma mthoh rao khe aboro wo patta zaga janja ni khe ong nai mani baoh panda wo tini yo takhu Jomatia hoda ni houhgra bai khe salai ye, aro wo janja ni patta tongmo no sorkar bai khe ye, akhe tosil bai khe janja ni khe ye tongmo no jai khe suri ya nai ni baoh panda wo brang tini yo kau salaimo. Akhe tini abo zaga wo, jang pho, Bru phongthou, Jomatia phongthou, brang ni patta tong khe patta ni zaga buzu khe su ye lalai naima, khe jang Bru ni patta mmung tongnai rao patta zaga wang wang khe su la nai ni baoh panda wo. Are ya khe, bo bai ni, bo bai ni hing ye tong khe, abo zaga no seihlai ye, aro jatir jat ongmai ou, ong baoh panda wo, songrongma rao abo no thanng ye, bodei khe ye, bekhe kthalaimo, bekhe gothelaimo, abo zaga ni tui ye brang salai ye jai khe ye, jang ni houhgra bai jang ni houhgra khe ye salai ye, buzu khelaimo, bo khupo khe tini yo, bo video no nang subscribe khe di, share khe di, like khe di, akhe taoh wo chung bo songrongma mthoh ni houhgra kau samo no chung khnalai na. Kaham. Tini 8 August 2022 ni ru Sombar. Bo sal kaham sal, totha chini Bru ni baoh ye ekta smoroniyo sal. Tini chung Bru songrongma mthoh, Bru chudri mthoh, Bru juai mthoh, Bru broi mthoh ebong Bru kormochari mthoh joutho uddog e chini bo Kunaram para wo chung bo Amarpur subdivision ba Ompi area, Kunaram Reang para wo chung ro tini phai souhphai ha. Phai souhphai ye tini chung ekta oitihasik podokhep la ha. Chini Bru songrongma mthoh, chung bo no samung tang ou je chini Bru ni baoh ye jodi se kuno chung no bonchito, nipirito, nirjatito bo, abo dei khe khe yag tong hing khe, chung aro thanng ou ebong abo no protirodh ba protibad ba abo ni baoh ye somosya somadhan khe namo chung sochesto tong ou. Chung si ou ro Amarpur subdivision no chini Bru ni tre tre pho NGO songstha tong ou, ba toima mthoh hing chung khna ou. Kintu ro samas chini Bru ni asuh wo 55 poribar already brao patta maipai tongmo, abo no chini tre somproday bai, abo brao no chung no demarcation pho khe ri ya, ebong ha pho no se yag tong ou. Abo dei khe ong tongmo brao kuno ro podokhep pho la ya, brao kuno dristibhongi pho ri ya, brao kuno chesta pho khe phai ya. Abo ni baoh chung Bru songrongma mthoh, chung sara Tripura ni chung khnalai ha, khnalai pai ye chung tini Santibazar subdivision theke suru khe ye, Amarpur subdivision theke suru khe ye, Udaipur subdivision theke suru khe ye, chini jara protinidhi rao, tini ro chung phailai ha, aini loge me phai ou chini Bru songrongma mthoh ni chini vice president tong ou, tarpore tong ou chini Bru songrongma mthoh ni Amarpur subdivision ni chini chief organizing secretary theke suru khe ye, juai mthoh ni soho secretary theke suru khe ye, bibhinno rokom kormochari ni protinidhi tong ou, ang bo chung brao no joto no bari bari khe kha kaham khakchangma yaphai ou, ebong ro para ni joto takhum khurao no bo bari khe kha kaham khakchangma yaphai ou. Tini chung ekta oitihasik siddhanto la ha, chini abam bai chung rimo bai no Jomatia hoda rao ni, tlangnoi hoda houhgra no brao pho no phai ha, ebong brao ni porisod totha advisory porisod ni joto Bru brao proi 10 jon phailai ha. Phai ye chung ekta nirdisto bhabe kau salai ha, ebong ekta resolution chung ro adopt khe ha. Abo resolution no tma soi hing khe, chini Bru ni joto patta tongnai, abo patta no obosyoi demarcation khe nai. Aro kuno Jomatia rao tre kuno ro aro protection ri ya, prevention khe ya, ebong kosan pho khe ya, ebong kosan pho khe ya, abo dei khe brao pho no siddhanto la ha. Ebong Jomatia hoda rao ni je Jomatia somproday ni jara brao pho je patta tong khe, chini Bru pho brao no protection ri ya, prevention khe ya, ebong kosan pho no khe ya, abo dei khe siddhanto la ha. Tasala ro je tini tosildar, Ompi Nogor ni tosildar madam keha phai ou, bung pho no khub kau kaham no saphai ha, ebong aro je chung tini report maimon jora, je aro proi hazar hazar kani ta pho no vacant tong ou, khali tong ou, abo ro jara chini Bru somproday ebong Jomatia somproday ni modhye wo jara landless, homeless, voteless, brao no chung joto join ba akhe baohlai ya, aro joto no kani thai khe thai ya, thaini khe thainoi, thaibroi khe thaibroi, thaiba khe thaiba, abo dei khe joto baohlai la nai, bo dei khe chini Bru rao ni baoh ye chung solution khe man chesta khe ou, ebong chini Bru ni baoh ye jodi se kuno khane chung no onyay khe tong hing khe, chung no bonchito khe tong hing khe, chini Bru songrongma mthoh ni bo no naihoihmung, chounghoihmung, bo no chini uaingsouhmung. Ang tini ro para ebong tre tre Sampara ni chini Bru rao no bono chung onurod khenang chung ou, chung taklai Bhadra mas Omabosya totha 25 ebong 26 August Brihospoti bai Sukrobar chini state level Songorma puja sungnai Birchandra Mon wo. Ro para wo pho no joto chini takhum khoro aro thanng ye ongsogrohon khe ni ong thou, broi pho thanng thou, chini sikla rao pho thanng ni ong thou, ebong jara houhgra jagra rao joto thanng ye chini 25 August wo chini Songorma puja wo phai ye aro joto maiphai ni ong thou, ebong chung joto sikna ro para brouh le siri si ye si ya, chung no Bhadra mas Omabosya sal wo suti ghosona already ADC government ri ha, ebong bo taklai taoh khe bo taklai puja wo no chini bo sorkar, Tripura sorkar ni mukhyamantri chini puja wo phai nai, puja wo phai ye bung pho no suti declaration ri nai, ebong khnai yo khe chung chini bo customary law, Bru customary law khnai yo khe Agartala wo chini upojati unnoyon montri totha jonojati unnoyon montri Rampada Jomatia bai chung no approve khe di nai, abo pho no chung bo puja skang no mai nai, abo bo ye chini pho ekta khakamo tong ou, naihingmo tong ou, uaingsouhmo tong ou, chounghoingmo tong ou, boro ontoto bo taklai puja wo ro para sam ebong ro para ni joto chanda no, joto sasa ni samung hing ye choung ye chanda rilai ye chini Songorma puja wo phailaipai ni ong thou. Ebong tini jara ro chung ekta oitihasik siddhanto la thing yo joto ro tini uposthit tongnai, joto sakhi sabut tongnai, bisesh kore ro chini Omorpur sub division ni chini je chief organizing secretary ang phai Baigna Pasarai, ebong dara Juaimtho ni ayong sung tongpai ou, brao ni uddog bai, brao ni saothaimo bai, brao ni chounghoingmo bai, brao ni naihingmo bai tini ro chung phai ye ekta amicable settlement khe mai ha. Ang bai ye ro para ni brouh theke suru khe ye Omorpur sub division ni joto chini Songorma Mtho ebong bini organization ni jara samung hamung tangnai rao no ang byaktigoto bhabe brouh Songorma Mtho ni sadharon sompadok hisabe joto no bari bari khe kha kaham khakchangma yaphai ou, ebong tre waha bari bari khe ro para ni brouh ebong sal ni brouh rao no onurod khe choung ou, nang taklai jeno teno prokare no ontoto gari gari phai ye chini abo Songorma puja wo maiphai ni ong thou, ebong taklai chung besi brouh nuh nai 26 tarikh sal wo khe chini moharaja pho no phai nai, abo moharaja phaimo sal pho jate chung hazar hazar brouh phai ye chung jate chini moharaj no pho no chung kha kaham khakchangma yaphaimo dei khe joto broi rao theke suru khe ye, chla rao theke suru khe ye joto chini Songorma puja phaipai ni ong thou bo kabau ye, ebong joto no bari bari khe kha kaham khakchangma yaphai ye, ebong bo je tini chung ekta mane amicable settlement khe mai ha, je chung ekta smoroniyo, chung ekta siddhanto lamai ha, smoroniyo je somosya somadhan khe mai ha, bo bo ye joto no sohojogita khe bo ye aini pokkho theke ebong Bru Songorma pokkho theke joto no bari bari kha kaham khakchangma yaphai ye, aini kau ro thai thai ni samo rao no pai ri ha, joto no hambai, joto no khlum ha.